पुलिस वाला तो इसा है, एक गरीब आदमी नू कह, "ए भगवान, नू कह, छप्पर फाड़ की देह तू।" घणा भोळा था, एक गुबारा का चिट्ठी बांध दी अर ऊपर छोड़िया, "ए भगवान, तू ऊपर रह अर 50,000 रुपया की सहायता, छोरी ब्याणी सै, ए भगवान, बाळकां की फीस भरणी है।" बड़ा भोळा था, "ऊपर रह, यो गुबारा छोड़ू हूँ, पढ़ की भेजिए।" ओ गुबारा का चिट्ठी बांध दी अर अपणा पता लिख दिया। ओ गुबारा उड़दा उड़दा जा की थाणा में डट ग्या। एसएचओ साहब ने देख्या गुबारा अर नीचे पर्ची पढ़ी, "ए भगवान, तू ऊपर रह है अर यो गुबारा भेज्या है, 50,000 की सहायता, छोरी का ब्याह करणा है।" एसएचओ साहब नू बोल्या, "सारे हौलदार थानेदार इधर आओ अर सारे दान करो, देख कितना भोळा आदमी ने चिट्ठी गेरी है अर यो गुबारा कुदरती ए उसके भाग माड़ा आया है।" अर गरीब आदमी की साधो दया दृष्टि आई, सारा पुलिस स्टाफ ने 500 रुपये, 100 रुपये, 1000 रुपये, 2000 रुपये कट्ठे करके 30,000 रुपये दान हो गया। अर एसएचओ साहब नू बोल्या, "ले हौलदार, ले जा अर उसने नू ना बताइए अक पुलिसियां ने कट्ठे करे हैं, नहीं लेवगा नहीं। आपी पहला ए बदनाम हां, पुलिस आळे अर बिजली आळे, तो उसने नाट जाइए।" इब गया हौलदार 30,000 रुपये लेकी, बोल्या, "फलाने रामफळ, खोल कुआड़।" रामफळ ने देख्या कुआड़ां में क, "हे भगवान, या के करी? पहला ए गरीब थे, यो पुलिस आळा होर भेज दिया, एक केस होर बणेगा।" नू बोल्या, "रामफळ, घबरावै ना, कुआड़ खोल। अर ले।" हाथ दिया, नू बोल्या, "30,000 रुपये भगवान ने भेजे हैं।" ले लिए 30,000 अर पाछे फेर एक चिट्ठी लिख दी अर गुबारा फेर छोड़ दिया, धन्यवादी चिट्ठी लिख दी भगवान को। अर वो ए गुबारा फेर उड़दा उड़दा सूधा उन्हीं थाणा में। एसएचओ साहब ने देख्या, "ले भाई, फेर आग्या धन्यवादी, के 20,000 रुपये फेर लेंदा होगा, कसर रहगी।" इब चिट्ठी में लिख राखी, "हे भगवान, नू कहा करे यो देश, धन्ना जाट की बी तन्ने किस्मत समारी थी, भोळा था। नू कहा करे, छप्पड़ फाड़ की दिया करा, छप्पड़ फाड़ की दिए। पर हे भगवान, आइंदा जब पीसे दान भेजे, जब हे भगवान 50,000 की लिखी थी, 50,000 भेजे, पर आग्गे दान भेजे तो इन पुलिसियां का हाथ में मन्ना दिए। ए भगवान, ये रास्ता ए में 20,000 रुपये खागे।" नू बोल्या, "भाई, हो गया काम।" एक पुलिसियां ने चोर पकड़्या अर लेगे थाणा, "मारो साळा के सौ जूत।" इतनी देर में एसएचओ साहब बोल्या, "फाइल निकालो, जो भी पेंडिंग काम है, अधूरा काम को निकालो।" एक फाइल खोली, बोल्या, "जी, एक लड़की गेल छेड़छाड़ सै, कोनी मिल्या, ठणोई बेरा ना कड़े जा रहया है।" नू बोल्या, "इसै ने करी होगी।" नहीं, आबर। ओ टुच्चा छोटा चोर था। बोला, फेर दूसरी फाइल खोली, "जनाब, इसमें बंक पाट रहा, ओ बंक मिल्या कोनी।" "इसने पाड़्या होगा हरामखोर, आज मिल्या मुजरिम, लगा दियो केस इसके, लगाओ, टुकर टुकर के देखे, लगा दो।" वो देखे, यो भी मेरे लगा दिया। फेर तीसरी फाइल खोलण तै पहली एक फोन आग्या, टरन टरन। हौलदार नै ठाया, "बोलो जी।" बोल्या, "एसएचओ साहब नै सूचना दे देओ, खुशखबरी दे देओ, एसएचओ साहब का लड़की होई है।" एसएचओ साहब को बोल्या, "जनाब साहब जी, आपका लड़की होई है, मुबारक हो।" ओ चोर बैठा बैठा नू बोल्या, "साहब, या भी मेरे नाम लगा दे।" तो बार बार धन्यवाद।